La ciudá de Salamanca foi testiga de innumerables cultures a lo llargo de la so hestoria, ya que dende'l so orixe per ella pasaron celtes, romanos, visigodos y musulmanes. Declarada en 1988 Patrimonio de la Humanidá, Salamanca ufiértanos un gran patrimonio históricu y cultural que se ve reflexáu nes sos formoses cais. El nuestru camín entama equí, na Plaza Mayor de Salamanca, el corazón de la ciudá. Construyida sobre la plaza de San Martín, l'antiguu mercáu de la ciudá, la mayor plaza de Salamanca ye unu de los monumentos más famosos de la ciudá y el más céntricu de toos, sirviendo de xunión ente distintos puntos del cascu antiguu. Gracies a la so amplitú, puede allugar una gran cantidá de terraces onde poder tomar daqué y esfrutar del barullu de la ciudá de Salamanca. Dende la Plaza Mayor empobinamos hacia les guapes cais que nos lleven a ver históricos y emblemáticos edificios y monumentos, como la Casa de les Conches, palaciu gótico que nel so día sirvió como cárcel de la universidá, más tarde como casa conceyu y queda güei como biblioteca. El so nome vese a les clares pola llamativa decoración nes sos paredes, onde hai unes 300 conches. Salamanca ye famosa tamién por ser una ciudá universitaria, y alluga la universidá n'activo más antigua de tol estáu, exerciendo como tal dende l'añu 1252. Cunta la lleenda que l'estudiante qu'atope la xaronca oculta na so esuberante fachada va a tener un bon resultáu nos sos estudios y exámenes. Más p'alantre atopámonos col monumento más ablucante de la ciudá, la Catedral de l'Asunción de la Virxe o Catedral Nueva, construyida ente los sieglos XVI y XVIII, entemeciendo nella estilos góticos, renacentistes y barrocos. Y si rebusques ente les talles, puedes atopar dalguna sorpresa como un astronauta. A poca distancia de la catedral atópase'l güertu de Calisto y Melibea, un preciosu xardín de 2500 metros cuadraos, inspiraos na famosa traxicomedia de Fernando de Rojas. Dende esti xardín vamos poder reparar n'otru de los monumentos más famosos de la urbe, declaráu como Monumento Histórico Artístico y Bien d'Interés Cultural. Trátase de la Ponte Romana de Salamanca, monumento que crucia'l ríu Tormes y que mos trasporta a los tiempos romanos de la ciudá. Puede apreciarse la so importancia como símbolu de la ciudá al tar nel primer cuartel del escudu de la mesma. Salamanca ye una ciudá enllena d'historia y guapura. Nun duldes en visitala si tienes la oportunidá.